Hermanos munlaj t'a Academia de Lenguas Mayas de Guatemala, ay juntzanh pregunta tz'ul yak' winh t'ayin t'a tik, a in ix jun anxan tik b'at sk'anb'ej winh. Axo makanh nok' syalan jun paxti'. Syalk'ochi to ol yak' seña nok' t'ayach. Tato wan hab'at t'a junok b'e mato aj wan hak'ochi, ol elta jinh nok' nok' ti', entonces manhoklaj b'eyi. Paxi, k'ex hab'e chi', sayxi pax jun hab'e chi'. A chi' syal nok' tonton tik. A chi' syal nok'. Tas sb'i nok'. Anhejtona' icha syal nok' wako tik yet' nok' chich. Tato wan hab'ey chi', tz'ek' jix yet' junok chich t'a yol hab'e, to paxti'. Ay jun tas ol yak' pasar t'ayach, ay jun tas ol kot t'a hib'anh, mato ay b'aj ol ach echnajb'at t'a chi', manh wojtakok tas ol yak' pasar, to a nok' tik ab'ix syak' nok', ak' lista hab'a, ak' lista hab'a, porque ab'ix jun syak' nok' chi' t'ayach. Anhejtona' icha pax chi' nok' k'ajolom, te nok' k'ajolom chi', icha nok' kaxlanh nok'. Ta wan hek'i, elta jinhnaj yol b'a, to in chon sb'a yol b'a, ak' cuenta hab'a. Puede ser a wowalal sk'och b'aj ayach, malaj swach'il ol k'och b'aj ayach, mato wan hel t'a hab'e chi', wan hasatb'ati, to ab'ix syak' nok' chi', ak' cuenta hab'a. Aton chi' skuchan paxti'. Syak'anxikot jun makanhxo nok'. Aton nok' chich tik, tato wan hab'eyi, tz'ek' nhiknaj nok' yol hab'e, ay jun tas ol yak' pasar. Manh komonlaj tz'ek' nok' yol b'e nok' chich tik, syak'kot nok' chich, syak'ankot nok' ku'uk tz'ek' yol kob'e. Anheja' paxti' syal nok' chi', aj wan tz'ek'i, ay jun tas ol yak' pasar. Ay jun tas ol ujok chi', tzach k'ichajtab'ati, tzach echnajtab'ati, tzach sattab'ati, to tzak' cuenta ya que ay jun ab'ix chi' yuj nok' chi'. Icha chi' syalik'och t'a paxti' chi'. Anheja' icha paxi nok' wenwen. Ay nok' wenwen icha nok' xew. Tato t'a k'ik'an jenhenh yek' nok', wan yel yamnik chi', mero lab' juntzanh nok' wenwen chi'. Manh ixnhejok ta'laj, to ab'ix syak' nok'. Tzak'an cuenta hab'a junel, tas tzach aji. Icha chi' syalik'och nok' wenwen chi'. Anhejtona' icha pax yik nok' k'ultakil chej tik. Ta ay b'aj tzila tz'elta yol hab'e. Como jun chuyan tik, chuyan ichi sb'at nok' ichi, entonces tzak' cuenta hab'a. Ay jun tas ol yak' pasar t'ach. Porque a nok' chi' toton tol lab' nok'. Tza b'eyk'olan hab'a, tas wan hak'ulej, tas wan yan pasar t'ach. Ay jun tas ol yak' pasar, to chi' syak' seña nok' t'ach. A peka' anima ach ojtan icha tik. Pero axo wan sk'e sk'ib' jun anima, tas tzom laj yopisio juntzanh tik, manh, manh. Tato wan stajni nok', to icha manh tzuntzuk nok'. Pero axo icha anh chu', yojtakxo tas ol yak' pasar t'a nok'. Tas ol sk'ulok tik, icha tik yak'an yik'ti'al nok' nok' tik. Ay jun makanh nok' kuchan sakib' paxi. Te lab' nok' sakib' paxi, anheja' icha nok' niwak lek'um atz'am nok' sakib' chi'. Tato sk'e'ta lekan sch'ak nok' a tzila chi', manhto slab' t'ayach. Nok' sakib' chi' ich'ok nok' b'ak xikin. Anheja' te lab' nok' b'ak xikin chi', como nok' laj skil nok'. Como ay nok', pero ato yik sch'oxan sb'a nok' t'a chi', anheja' nok' b'ak xikin chi' te lab' nok' yet' nok' sakib' pax chi'. Icha nok' niwak lek'um atz'am nok', icha nok'. Pero manh komonlaj sch'ox sb'a nok' t'ayonh. Aton nok' sakib' chi' yet' nok' b'ak xikin skal tik. Te lab' pax nok', tato sk'e'ta lekan sch'ak nok' t'ayonh. Mero lab' nok' t'ayonh. To tzak' cuenta hab'a tas ol yak' pasar. Anhejtona' icha pax yik'ti'al junokxo wayich, junxo ilwa, porque manh jantak wayich tik, pero toma axka'ta yopisio. Ay wal wayich tik, ichanh ix el hawex, ichanh kisan ix elta, ak' cuenta hab'a. Pero ay jun yaj jun kuk'tak kermano tik: Wuk'tak, ix och inwayich t'ach, mero chuk inwayich t'ach, tzak' cuenta hab'a. Ichanh kisan ach, ay el hawex chi'. Pero wan b'at yalchaji, pero a achxo max hacha'laj hab'i. To ab'ix jun tz'alchaj chi' t'ach, pan pitzo to tz'alchaji, emanh t'a lesal, to ayto modo yek'i, to pet' chaj koti' jab'okxo. Pero como axo ay kokuynab'il tik, tzonh wach' el b'ejan. Tasam syal jun nok' chi', chum nok' chi'. Pero axo lina ay tas ol ujok. Ay tas ol yal nok' nok' ti', manh ixnhejok ta'laj nok'. Anhejtona' icha chi' wayich chi', masanil tas chi'. A wal ix kilkot a onh tik t'a unin onh tik. Wayich okab'i, hasta manhoklaj chi'. Anhej tz'och wixan te' ak'al tika, ay jun mach ol jawok, xi. Ala' junlal ol juchuch sk'och jun anima. Ab'ix, pero como a onh tik ix kosateli, manhxa yopisio t'ayonh. Entonces ab'ix yak' jun te te' chi'. Jun wokol och te' tika, tas tz'an k'e choron te' chi'. Axo komam yojtak, ay jun mach ol jawok, ay jun mach ol jawok chi'. Yel jun, ay mach sk'ochi. To ab'ix yab'i te'. Pero mach yel tas tz'an sk'e chora. A heb' winh komam kicham tik manhxo to jantak yik'ti'al heb' winh tik, yistoria heb' winh tas ix sk'ib'koti, tas ix aj spitzwikoti, pero to syak'och heb' winh t'a yopisio. Aton icha tik yopisio nok' nok' lab' tik. B'aj ay tz'el te' k'ak' chi', ay b'aj wokan onh och tika, yol kom jut, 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 pero to a chi' to alum ab'ix pax chi', manh lab'oklaj chi'. To alum ab'ix chi', to ay jun mach ol k'ochok, ay jun mach ol k'ochok, a te' k'ak' tz'el t'a chi'. Axo pax b'aj ay tz'awaj lum lum tik, manhto yil tz'awaj lum lum tik t'ayonh. Ay b'aj uyan lum ichi, como ek' ichi tik, a jun chi' b'i'an mero lab', chamel ol yal jun lum lum tik. Jal mero tz'ok' lum, ta manh ta b'aj tz'ok' lum, to a chi' como uyan lum ek' ichi, tz'ok'. A chi' b'i'an mero lab' jun chi'. A b'aj tz'ok' lum tik, axo b'aj ay tz'el te' k'ak' chi', ab'ix syal te' k'ak' b'aj tz'el te' jutjun pax chi'. Icha syal te' k'ak' b'aj tz'el te' jutjun tik, axo chi' jun ix walxo, to chamel syal b'aj tz'ok' pax lum tik. Manhxo to jantak, pues, nib'ej tik to tzonh em wokan, kob'eyk'olani, manh jantak lab' tik, i manh jantak ab'ix.